Miech béł cãżczi tak baro, że òseł tam na swòjim. Mùszã sobie përznã legnąc i òdpòcząc, pòmëslôł. A bëła tam prawie rzéka. Jak òn legł, tak nen miech sã przewrócył, a òseł pyrk z miechã do wòdë. Òseł je zgniłi. Zanim òn sã pòdniósł, wszëtkô sól bëła ju czësto stopniałô. A të klinie, rzekł òseł, ale mie ùlżëło. Terô jô ju taczi głupi nie bãdã, bò móm dobrą radã na kòżdą sążkã. Drëdżi rôz szedł òn z miechã gąbków. Gąbczi bëłë letczi, ale òn sã tak czuł, że czuł sã. Jak przëszedł do ny rzéczi, zarôz kùlnął sã z tima gąbkama w wòdã, a jak òn sã chcôł pòdniesc, tedë to nie szło ani rusz, bò cãżôr stôł sã taczi wiôldżi, że nie mógł so dac nick radë. I òd tegò czasu lëdze gôdają: Głupi jak òseł. Drugie miejsce w finałowym konkursie Rodnej Mowy w Chmielnie. Gratuluję.